Kon iksa khambek welek kesebang keyungba kerek sapsak mimbahao, angga timmin Hangyak Thunglam Thitlengle huksogen sewa tonnara. Yammoang tangsa samitla sitoma tamsing chokara pata. Hekyang asamitlaren thamingwa Asepmang. Tonchungwa samitla Asepmang. Liripso lupli illeang memmomana, panggending wahitilleang wa mendemana, mundangen seri illeang memfongmana, kejangen suritilleang memhemana, ajuni hingma kesukpa hanggen chi chogung laa, kara kujai chume khoma mensuk. Kujai chummin atti wafang, Tagera Ningwafuma lakkhum kotung sarung, Sawagen Yethang pangfe kondung sarung. Lepmuhang pangfeoang kotung sarung, kara khoma mensuk kujai chummin. Khemfasang aningwa medenen, seokkum Akwanama mangin selaptung sarung. Singjonggo fung hepmoang kotung sarung. Yepma dungma lajuang kotung sarung. Kharasang khoma mensuk kujai chummin. Alla hanggen chokma asepmangin sigang sigange yonla papa nisung, asepmangoba hanggennin asepmango e chonla papa nisung, asepmango e chonla papa nisung. Nogen ampa patungla taye mo chalike tumma saki hupnu, kereklam Thitleng loi semai na karo, nogen.